Aduh, lawa, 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 ha. Wih, kalau ha dari Tondano bagaimana? Hah? Oh, begitu. Iya. Ini nggak orang jauh beda sih. Di segmen Baku Sedu Cerita. Cerita. Cerita Baku Sedu. Iya, maklum. Iya, magang. Baru, eh. Oh, magang. Magang, iya. Yoi. Oke, Kiel, bagaimana kabar ini? Ya, puji Tuhan baik sekali ini. Oke, baik ya. Jadi, mantap. Ngana sibuk-sibuk apa sekarang? Ya, sibuk dengan ngana sini. Oh, sibuk di, ah, sini. Memang sibuk kita. Ya, jadi kalau torang di Baku Sedu Cerita ini, torang kasih street jokes. Street jokes. Yo, iya. Ada ini? Ada dia. Oh, ada nih. Iya. Ada dia. Ada dong. Apa? Ada dong. Iya. Tadi kita di bawah ada, kita ada bawa jalan. Ah. Cuk, cuk, ngana pe ganteng so talewat no. Tamundur no. Aduh. Kalau kita tadi beda. Ah, bagaimana? Pas ta balewat, cuk, cuk, ngana pe badan so talewat tuh. Iya. Emang. Nggak apa-apa, nggak apa-apa. Bahina komang itu. Iya, bahina. Eh, bukan bahina. Itu termasuk fakta. Fakta. Iya, karena fakta. Ya memang begini. Iya, nggak apa-apa. Itu, Bray. Ini bukan, apa ya? Body, apa? Bukan body shaming kan. Iya. Kita sendiri yang bilang. Ah. Tapi kalau misalkan kita bilang ngana, eh Jal, kurus skali ngana eh. Eh, kalau memang betul. Iya, kenapa dunia sekarang terlalu serius kan? Sampai-sampai baku sedu, So nimbole. So nimbole. Kemarin saja ta pe tamang, ta pe anak ada baku sedu deng kita. Itu dibilang apa, Jal? Bukan dia bilang. Dia tampeleng pa kita baku-baku sedu, ta balas tampeleng. Manangis. Nimbole, nimbole gitu. Nimbole. Oh, nimbole. Nimbole gitu. Kan dia ngana pe anak. Iya no, mar maksudnya kurang ajar batampeleng orang tua. Nimbole, kan dia ngana pe anak. Mar kalau dia so talebe sikat. Nimbole bagitu. Ngana juga so ada anak kang. Iya, so ada anak. Ngana pe anak so tau nda? Kalau kita pe anak so tau sekarang, Nadine, ta pe nama Nadine. Iya. Kepala mana, dia tunjung. Tunjung. Hidung mana, dia tunjung. Ginjal mana? Dia nintau. Ginjal. Cuma kalau ta pe anak, kalau ta pe anak sekarang kebetulan dia so tau ba ojek dia. Oh, iya, jadi hari-hari dia ba Grab. Padahal baru berapa bulan kang? Berapa bulan nih? Emang mandiri, so langsung mandiri. Langsung mandiri. Aduh. Kasiang. Jadi ngana ada street jokes ini. Ada street jokes. Ada. Ngana dulu dong. Oke, coba. Orang kan dengar dulu. Bagaimana? Bagaimana kalau nga mo tanya? Ada kita? Toh? Ada no. Ada no. Nah, coba ini ya. Ini. Di warung. Di warung. Alo mau babli. Hah? Alo ini. Musti Alo kang. Jadi dia babli bukan bataria babli. Nah, dia bataria apa? Bablanja. Woi, woi. Versi baru, versi baru. Bablanja. Bagus, bagus, bagus. Datang dan dia. Iya, bablanja. Belanja apa? Nah, kita Belum, bukan. Oh, bukan. Yang orang di dalam memang belum keluar. Ah. Weh, bablanja. Wih, coba bataria kuat ini. Bablanja. Wih, yang dari warung keluar no terpaksa. Ngala babataria ngana, nga kira torang pongo di sini. Eh, bukan begitu. Bukan begitu. Salah. Salah setup. Salah, salah setup. Ulang, ulang, ulang. Prepare kwa bae-bae. Ulang, kalau begitu ulang ya. Iya, begitu. Ulang. Ulang, dia bablanja dong. Cool dong dia. Cool, asik. Bablanja. Bablanja rokok. Dari dalam. Eh, musti cool begitu. Iya, dari dalam. Marah-marah. Ngala ngana babataria sini. Ngana kira torang pongo. Berapa liter? Aduh. Ini boleh, boleh, mantap. Ada, ada. Mantap. Nga punya? Oh, ada. Kalau nda ada, kita so mo lanjut lagi. Ada, ini. Kita ada, pasti ada dong. Iya. Apa? Oh, sekarang kita. Oh, ada dia. Ada dong. Oke. Mau udah ngana mau situ dong. Mau dong. Ini kata, ulang, ada, ulang. Ini dia pe cerita ada tu Utu. Oh, Utu. Utu. Tadi Alo, sekarang Utu. Utu. Paham kan apa begitu Utu tuh orang. Ini? Ah, Utu Nayoan kebetulan. Aduh, ada tu Utu. Depe fam Kaligis, Utu Kaligis. Ah. Tapi opa situ. Oh, ngana pe opa, e? Iya. Nah, jadi begini, tu Utu ini dia berjalan dengan motor. Dia naik motor su di Masa dia ada depe motor kong dia bajalan dia? Masa tolak dia naik dong motor. Oh. Bawa motor. Oke, oke. Utu kata, jadi depe cerita Utu bawa motor. Sementara bawa motor kong dia lewat di lampu merah. Dia terobos lampu merah, kong komandan se brenti. Komandan se brenti. "Eh, Utu, sini Pak, sini." Eh, Utu brenti, komandan dia, "Selamat siang, Dek." "Selamat siang, Komandan." "Eh, kiapa ngana nda pake helm?" "Oh, ada ini," oh, dia pake. "Aduh, kiapa ngana baru pake? Cuma depe masalah kiapa ngana pasang tu lampu. Pas kita badekat, ngana langsung pasang tu lampu." Oh, Utu langsung jawab, "Oh, Pak, kebetulan kita, kalau kebetulan tape motor ini depe lampu ja menyala kalau misalkan dia lia kalau ada polisi." Oh. "Jadi depe lampu kita nanti menyala kalau ada polisi." Oh, begitu. Itu depe punchline. Oh, iya. Dia di situ. Tatawa gua. Kiel dang. Iyo. Kong komandan langsung bilang, "Oh, bagitu, kang." Nda reken tiga, komandan langsung tampeleng. Pak, aduh, Utu bilang, "Aduh, komandan, kiapa komandan pukul pa kita dang?" "Ya, sama le deng kita no, Dek." "Tape tangan ini kok kalau orang badusta le dia pigi sandiri nih." Itu punchline itu. Oh, itu punchline. Aduh, padahal lebih lucu dong kalau, "Kiapa ngana nyanda pake helm?" Kiapa? Nda apa-apa, Pak. So mo pake dang dia pake. "Kiapa ngana pake helm bole-bole di sini?" "Dia boleh, sopo?" "Boleh, no. Kau pake motor, kok." Ada motor. Aduh. Aduh. Baik dia nda balas, "Daripada bapak." "Kiapa, Dek?" "Nda bawa motor pake helm." Sama, kan? Iya, sama. Sama, sama. Kiel, pernah ngana pe talinga tamaso akang tiang listrik? Ya, cuma tanya tu, kiapa ngana tatawa. Pernah ndak? Masa talinga tamaso tiang listrik? Siapa tahu, gua kemarin gua ada soalnya. Ada, ya? Yang tamaso akang, kelilipan pesawat Sukhoi. Sukhoi? Iyo. Iyo, callback, kang. Tadi tu bilang. Kelilipan pesawat Sukhoi, kong dia bilang pa depe tamang, "Tiop akang dang," depe tamang tiop, terbang ulang dang tu pesawat. Aduh, aduh. Ini masih berapa menit, kang, kayak gini? Soalnya, oh, banyak. Nda apa-apa itu pesawat Sukhoi, daripada kemarin ta lia tape tamang. Apa? Dia tamaso PNS. Ya, bersyukurlah kalau masuk PNS, ya. Iya, betul, betul. Mar, ada, oh, mar tunggu, siksa, Jal. Ini ada sariawan kita, no. Kiapa? Sariawan, no. Karena? Ini, kiapa kalau sariawan? Kita sariawan di bibir. Kalau tape sariawan di panta. Boleh begitu. Boleh. Tape ambeien yang di leher. Terputar. Aduh. Mar cuma kita, Jal, agak hosa sih sebenarnya. Karena dorang, nda tahu kenapa, karena kita pe badan semakin naik, semakin hosa dang. Cuma kadang-kadang kita binti yang sekarang anak-anak, apa, orang gode selalu dibully. Untuk kiapa? Kita kan di Tondano itu kita jual bakso. Orang gode kiapa bully? Orang kurus nyanda, e? Kita di Tondano jual bakso, Jal. Depe nama bakso beranak. Ada hamil deng sapa ini bakso? Nyanda, oh. Nyanda, ini kan bakso. Oh, iya, iya. Iyo, pernah satu kali kita sementara bajual, ada ibu-ibu dia datang. Dia datang, dia haga pa kita, sementara beking bakso, kong dia haga dari atas sampe bawa dia. Kong dia haga, kong dia bilang, "Bakso jual bakso." Sakit hati, tapi dalam hati ta mo tegur dia lebe tua, ta mo user dia, tape mama. Jadi, callback itu. Iya, jadi memang callback. Callback yang tadi. Eh, nda lucu, kang. Nda apa-apa. Ngana yang penting beking bakso apa, beranak? Beranak. Pernah ndak dia beranak kembar? Pernah, pernah. Pernah, ya? Iya. Kembar tiga. Kembar tiga, ya? Ah. Boloto ngana pe bakso, no. Pas di Banjer, kembar tujuh, no, depe bakso. Lebih banyak. Iya, banyak. Pe bla bagini, "Ih, Mas, kembar tujuh, kang." "Iya. Iyo, torang di sini kok adanya boloto." Nda sama deng tu di Tondano. Iyo, cuma kembar tiga. Biasa ngana pe bakso beranak, dia lahir satu-satu atau satu kali begitu? Biasanya dia lahir langsung satu kali. Cesar ndak? Atau normal? Operasi memang. Operasi, iya, ya? Operasi. Sekarang kan ada operasi yang terbaru. Apa? Operasi, pokoknya itu. Operasi apa? Pokoknya operasi yang ndak saki, no. Nah. Samua operasi saki. Saki. Nah. Operasi tilang saki. Operasi lilin. Oke. Operasi lilin paling saki. Ah, karena? Lagi depe lilin ngana ambe se malele di tangan. Mo lanjutin, coba nga tanya lebih sadap, lebih sadap operasi ketupat kan. Iyo, makang, sadap, operasi ketupat sadap. Apalagi ada depe opor. Iyo, betul. Opor dang tu ayam. Iyo. Jadi opor ayam tu. Sebenarnya itu depe ini. Iyo. Itu opor biasa kalau misalnya gelap tong bawa opor memang. Mar, zaman sekarang kan sambung. Apa? Obor. Oh. Sambung. Kita nyanyi. Kita nyanyi. Kasihan. Obor, kang. Aduh. Obor. Iyo, iyo. Ya, aduh. Nda ada apa dia, guys. Karena kita so suka mo masuk ke jokes berikut. Coba dang. Ini paling lucu sekali. Ada dang. Ada. Nah, coba. Lucu ini, lucu ini. Zaman sekarang pandemi kan orang so mulai piara-piara bunga. Ah. Piara-piara ayam. Ayam. Belum pernah kita lia orang piara soto ayam. Padahal sama-sama ayam. Belum pernah. Nda ada. Soto ayam kan makanan. Ayam itu yang Mie ayam, nyanda ada yang piara. Piara lah. Iya. Nama ayam itu. Iya. Oke, jadi kalau begitu Kawanua Bakusedu ya, yang mo suka piara soto ayam, jangan lupa beli. Oke. Ya, kalau ada endorse soto ayam torang langsung bilang ya. Iya, betul. Langsung laku. Orang bukang mo makang, tapi piara. Oke. Mantap. Torang next ke segmen berikutnya, tetap di Kawanua Bakusedu. Lawa, lawa, lawa. Ha.